Leikongwui leishiya, ishāmei ishāvā ngarā, ishāda, ipto ngarā saikora ishina, aja izāda, idi, chief guest, kami pai ko, da ishāhaira, ya tam sram haira, arui, Hamleikhong hiva, it is very close to my heart. Khiwuivang da jilaga, aja awui atamli, ishiwui great great grandfather, Athole, Athole Shillong eina, and ashimei naoli kumli ni le, helicopter apamei, Khararpana Athole, Athole va hom sāmina, Nongbi va hom ni shikapam, Malili kata mahaina jida, awui apo akhana Shillong ne. Ishi Shillong ra Shillong sāsāra, tamkhuida matheimana, apāng yangthei, kazā sāthei, kha vāda shi sāthei ni sāhai sākhavai. Kakathuma va china, let's meet. Ishāvā va, awui, china ora kide va, mati sāna. Kakathuma va china Shillong ne, Khararpa Athole, ava hom sāmina. Then hili hom sāhaokida, hom leikongda, ko de lan. Kongmeina, hanan de le. Ishi shanao hi, raomei ho sāya. Raomei, community ni. Then ishi Tangkhulwui va muinao, community nao ka, then ani ngarāi sāya, raomei, muinao, ho sāya. Ko hung hung de hung laga, mega di, bulung bi ka, ho, bulung bi ki, ishila form theimana. Then awungashina, Tangkhulli sāda, sura kuma, thingrong, taruk, thingnai. Kha ishi Shillong ra, ngalung, song. Then ngalung song va shida, muinao eina song da. Atam akhali, ishi va ngalung, song da sāya. Kha naoda, ishi song da song hai. Kha ishi muinaowui kathānabingna, ojā Kizanhao, ojā, Amei Abang, di Muivah, Muinao Valley yo Muivah, Amei le, 1958 di Muivah, 58. Then the song, Shillong, Muinao, Raomei, Muivah, Singkura male, singkura male. Then ina khamei kongmei sāhaokida, very close to my heart, very, very close. Kala very, very, arui, nathumna, pheisā na shai pheisā na, pheisā na community board sāki, kata pheisā. Ishi Tangkhul la, ya ni si ni ba sa chi si. Community hall ni ba ta ka sa na de. Ka government a ma ta ma de. Community hall ni scheme la de de. Zui, ata ko na. Su ka chi da bai ka. Ka sing roi ka meeting na sa bai. Sing hamai ka sing hamai ka de shi ba. Bung chung shi ba. Samyana, Gana, the culture lam de. Meitei va meeting sāda khalei va Gana, Samyana va kai shi thang lena. Chungchida ka, through we, suban the ban, the slow study, it is study. Kami to ko da, Gana sāda baby le, baby. Ina ka Gana li, ka Gana ye, shi ra. Uru gri ba pin ba, awo ye, ka sali, marai mama nai. Awo iwui ngasem hi, ko katuili, Tangkhulna thang ko sāra. Tangkhulwui national character chi mamalailo. Chi khi mamai. Chi dongwui Tangkhul national character hi. Rameinao sing, sami. Rameinao hi, hi ka hi pa. Rai, mara jaika, awo ka di, sao. Isai kala tuji. Danger sāmi to isi, korum ke sāmi to isi. Di Tangkhul character. China phazara jilala, ani ko pa sai na pa di sono di, isai sabi. Lui ba la da, sing akhumrada, sing akhumrada, character. Chithāda character chi hi ko smart sa lai ni. Shongfa lamhāngli kachangda samphangda, ishiva good morning na chimale, good evening na chimale. Phāzāi da da mani. Tuibang, phāzārange jeka, singdi buli ka do da, sāzāki sine. Ishi Tangkhul ri, ishi nasi, ishi. Ishi da, mamda, ishi ngai. Chikathā, ishi ngai, ishi yu, sākra sākre. Chikathāwui attitude, character chi, leiyakha, ishi Tangkhul chi, kashida, lesson, guided. Ina tam sāda khuike, kathum na chule na thang ba, na sāda khuire, ataila khuina, ishi Hamleikhong, tangdi, simla sāp na kai ke pai ni mane. Soini, ishi ka sāda khuine, nathum Hamleikhongli, Varena somiranu, kala amudan tang, somiranu, sāda khuike.